Tale chung Isor ni kautma wo chung ha na, no bai khe Isor ni kautma salaima, are yang theme kauma la tongmo le, phola wo chung tornangma ni kautma se. Phola wo chung mature ongnangma ni kautma. Chung khathoi phuh le, poila chung khathoi phuh le chung aphih se. Phola ni jila kha bai chung nai mi sing khe, phola wo aphih se, abo no phola wo chung tornang metma. Kraoh manoi chá metma. Chung achai phuh le abo toi se chá ou. Bo se torsa thanngmo le kraoh manoi se chá ou. Ar mi kraoh manoi chá metma. Bahai mthi ni brouh ong ya mani phola ni brouh ong mani kautma se. Phola wo chung mature ongnangma. Phola wo chung kalam kta ka se ye tornangma ni kautma se. Tini no bai khe ang salai chu mi, are mi nang no ang kabo, sak lauphi thanng pho jrom sui ye khalao ye khnama. Abo no sang nang no ang kabo. Skang thai le chung kathing thai Bible kaukta no chung pore gana. Tini chung Isor ni kautma salaima, kathing thai la thai le. Dophe hama Korinth sung thamma ni ta hama ni chiya tang broi ma. Aro ni kautma no tui se chung Isor ni kautma chung salaima khe na. Phai le skang thai le chung ta hama pore gana. Himba takhu rao, ang le nrao no phola ni brouh hing ye le nuhmai ya khou. Himba bahai mthi ni brouh, akhe Khristo ni thing yo le aphih rao se ma hing khou. Bo chung pormon deing yo chung nai mchiminai Isor srabo kta kri nung thou. Bo ni background no chung sa uaingsouh nai mi sing khe, bo le Korinth khathoinai rao no Sadhu Pol ni chithi se. Korinth mondoli le Sadhu Pol prochar khe ye kautma kam sakhouh ye mondoli bahcharimo mondoli se. Sadhu Pol bahcharimo mondoli se. Abo mondoli no naihoih ye bung kautoi hoihmo kautma se bo. Chithi hoihmo kautma se. Mami sing khe aro gbangma mondoli khaukchuilaimo ma ong ye, saphihlaimo ma ong ye, phola wo tormari kroi ong ye, saduhlaimo bai, saphihlaimo bai, naislehlaimo bai, gingsa saohthrai. Abo dei khe ye onglaimo ni jora se aro Korinth khathoinai rao. Are mi se Korinth khathoinai rao no Sadhu Pol chithi ma soi ha, aro chung ta ma pore khe mai ha. Himba takhu rao, ang le nrao no le phola ni brouh hing le nuhmai ya khou le. Himba bahai mthi ni brouh Khristo ni thing yo le no le aphih. Khristo ni thing yo le aphih sko le. Chung jokhon ni Jisu Khristo no khathoi khe, poila wo le chung aphih no. Jisu Khristo ni thing yo le phola wo chung aphih se. Phola wo aphih se, bo se abo aphih ong tongmo ni chung torsa ye kraoh manoi chámai ni ma chung ong ni nang. Abo toi no bera ye kraoh manoi chámai ni ma chung ong ni nang. Abo ni kautma no se ro Sadhu Pol pho Korinth ni brouh no sa tong se. Ko nang le ang le phola ni brouh khe nuhmai ya khou le. Nang le bahai mthi ni brouh, Jisu Khristo ni thing yo le aphih aphih tormari kroi khou le nrao le, kalam kta ka se mo nuh ya le, he he. Khe sa le nang le nuh mlei, are ye se Sadhu Pol Korinth khathoinai rao no ma sao. Khe ro chung uaingsouhma, phola ni brouh ong le tma brekhe phi khe, chini question souhphai ha. Aro Korinth khathoinai ni brouh rao phola ni brouh ong ya ongmo le, tma brekhe phi, phola ni brouh ong khe tma brekhe ma brao ni tongmung akol slái phi nai ha la. Are ha sing khe bo bini answer le chung tre kathing thai chung lamai ou. Galati msung, sungba mani tangkhol pheh ni chiyo tangkhol pheh tham, aro pore khe mai ou. Phola ni brouh ongnai rao le tma brekhe ong nai. Aro sa ou, chung kaukta no chung pore phralaigra na. Himba phola ni bthaima rao khe, are ou. Phola ni bthaima rao le tma brekhe phi hing khe thema le hiaoma, are ou. Hiaolaimo ma ma tongnai se phola ni brouh ong ha sing khe. Phola wo tormari ongnai rao le, phola wo mature ongnai rao le, brao le hiaolaimo ma tongnai se. Amang thaohphi ya saphi ou, khakama, are sa ou, khakama, khakchangma. Phola ni brouh wo phola wo torsanai rao le, bodei khe brao thile tongnai, are sa ou. Amang thaohphi ya, khakchanglaima, are, khakchanglaima thai ou. Aro Korinth khathoinai rao le brao thing yo phehlaimo ma se tong mi kplung, khakchanglaimo ma kroi, khakalaimo ma kroi, maya, hiaolaima bthaima kroi. Thema thaohphi ya, phola ni bthaima le khalaoma, jromsoima, are ou. Phola ni bthaima le tma phi khe tre khe khalaoma. Chung are khe uaingsouh nai ma, bo khalaoma ba thanang ou. Bo khalaoma jromsoima kroi ha sing khe phehlaima souhphai ou. Bo khalaoma jromsoima ni opposite le tma phi ha sing khe, phut khe gingsama rao se. Ne, khomari mai ya, acha mai ya, ongphigra sto, bo le siyan se, himma kroi, akoi. Himma ma se souhphai ou, jromsoima kroi, khalaoma kroi ha se. Ei, abo dei ma se abo Korinth khathoinai pho kplung ye tong ou. Khe mangthouh phi ya phola ni bthaima le tma hing si khe khatungsung nuhmo. Khatungsung nuhmo. Akhe mangthouh phi ya hammaimo, khathoi yagma, akol kchang hing ou. Saoh bsaoh no mthamo ma, bo joto rao se phola ni bthaima rao le. Je brouh phola wo mature ong ha sing khe bo bthaima se thai nai. Khalaoma, jromsoima, saoh bsaoh no mthamai ou, drao ye laruhmai ou, khakchanglaimo ma, khatungsung nuhlaimo ma, bo joto se phola ni bthaima rao le. Bo joto se aro Korinth khathoinai takhu phurao thing yo kroi ong ye se. Saphihlaimo ma, sagruhlaimo ma, nouhba ktor phaimo ma se brang thing banglai ou, mondoli yo. Bkha bema souhphai ou. Naislehlaimo souhphai ou, gingsalaimo souhphai ou. Abo dei khe mi se Sadhu Pol, nrao le phola wo apheih sko le, kraohma ni chámai ya kho, nrao le phola ni brouh ya himba. Bahai mthi ni brouh. Bahai mthi ni brouh hingmo le tma brekhe phi? Chini question souhphai ha. Bahai mthi ni brouh le tma brekhe ong nai sing khe ro chung tre, chung pore khe mai ou. Bahai mthi ni brouh mo le tang thamma pore khe mai ou. Sadhu Pol sa ou, bahai mthi ni brouh khe ongnai rao le tma brekhe phi sing khe chung tang thamma ro pore khe mai ou. Tma ong mi, nrao ni bsing yo kharsi nanglaimo, akhe phehlaimo tongkho mi. Nraoba bahai mthi yo tongkho mi klái ya de? Akhe tre being ni akol dei ong mi klái ya de? Sadhu Pol srai khe sa ou, bahai mthi yo tongmo le tma brekhe phi sing khe, nrao ni bsing yo kharsi nanglaimo, kharsi nanglaimo. Betha, hamyama bthai kharsi nanglaimo. Tre kaham tongmo no naimai ya, tre kacha tongmo no naimai ya, kharsi, khamre. Bodei khe onglaimo se aro Korinth khathoinai yo pho kplung ye tong ou. Are mi se, phehlaimo tongkho mi nang the, phehlaimo tong ou. Kharsi nanglai ye phehlaimo. Abo dei ma se abo Korinth khathoinai yo pho kplung ye tong ou. Are mi se nraoba bahai mthi yo tongkho mi klái ya de, bahai mthi yo tongkho no bo kharsi nanglai tongmo rao, nrao thili hiaoma kroi, khalauma jromsoima kroi, abo tai phuh wo chung salai ha. Phola ni bthaima le abo se, khalauma jromsoima, uaingsouhma, hiaoma. Abo kroima bai khe se nrao thili kharsi nanglaimo, phehlaimo, khe nraoba bahai mthi ni brouh ya de? Ro chung pore khe mai ha, akhe tre being ni akol dei tong mi klái ya de, srai khe sa ou. Tre being ni akol dei khe tong mi klái ya de, tre khathoi ya sangsari ni akol bai nrao pho baoh ha se, are hing se. Tre khathoi ya sangsari rao bai nrao pho baoh ha se, bahai mthi ni brouh se nrao pho. Tre sangsari khathoi ya rao pho abo dei kheno bahai mthi ni khabaimo khatungmo no tongpai ou. Nrao pho abo dei sko le, nrao ni akol sláimo ma le nuh ya kho le. Nrao le phola wo la sta apheih sko le. Are se Sadhu Pol Korinth khathoinai rao pho ma sa ou. Same abo dei khe bo chung uaingsouh nai ra na. Chung bahai mthi ni brouh tong ha sing khe abo dei ma no kplung nai. Tre saphi ou chung mai ou bahai mthi ni brouh le tma brekhe phi, chung abo ni answer le Galati bsung sungba ma ni tang 19 ching yo tang kholpheh ha. Aro pore khe chung mai ou, nrao pho no pore le khna. Bahai mthi le tma brekhe phi, chung aro pore khe mai ou. Akhe bahai ni samung rao le srai se hing ou. Abo rao khe akol kroima, akol chayama, phormo, kaya pusemo, skal, phehlaima, gbalaima, kharsi nangmo, gingsamo, saoh keha ni naimo, mthoh kaohlaima, mchung búkhaohlaima, khamre, pheihmo, gborchamo, akhe abo dei tre tre. Tre tre pho tong. Mthoh búkhaohlaima, kharsi nanglaimo, mchung búkhaohlaima, khamre, bo yo bahai mthi ni brouh. Nrao le aboro se tongkho le. Phola wo nrao le tomari kroi kho, apheih, phola wo nrao le apheih. Are mi phai di chung, khosrai chung khathoinai rao pho chung uaingsouh nai na. Chung khathoinai rao, chung pho abo tomari yo chung pho kalam ta ka se ma nai nang ou. Abo phola ni brouh chung ni nang ou. Chini thi sláimo ma nang ou. Je phola wo apheih jokhon ang Jisu Khristo no khathoi ya chaoh la phuh le, ang phola wo achai droi skou. Jisu Khristo no apheih, abo toi se chá tong kho ang. Bo se tini bo khosrai khathoinai rao pho fellowship ni kalam ta ka se ye church wo souhphai ha. Chini thi sláimo ma te ktor khe chung nuh ni nang ou. Maya onglaimo ma, hiaolaimo ma, achalaimo ma, jromsoimo ma chung nang ou. Himba chung abo poila khathoi phuh ni chini akol, abo abo de chung ma tongpai kho, chung uaingsouh thai se. Chini tongmung akol chung slái ni nang ou, chung khathoinai, chini khathoinai se, bo haphung bai bo tui bo chung kara ye bini no phruh ni nang ou, chini akol bai chini tongmung se prochar kaham chung khe ni nang ou. Abo se prochar kaham thaoh le. Bini bai nai yag ye kha tongmo ma se prochar kaham thaoh le. Bini bai nai yag ye kha bai ongmo se prochar kaham thaoh le. Abo se phola wo mature ongmo le, phola wo ya kalam ta ka se mo mthaima le abo se. Bo se. Kouh brao pho chung bai bo asle. Hing yag tong mi sing khe. Tai bo Sadhu Paul samo ma se ong nai. Tre bini akol dei tong mi klái ya dei. Tre bini akol dei abo sangsari rao ni akol bai bo, abo tong mi klái ya kho dei nrao ba. Abo dei pai tong khom no. Ani Sadhu Paul pho abo Korinth khathoinai mondoli rao no ma sa ou. Ani chung chungthai se. Tre bini akol bai chung le juda khe phnuh ni nang ou. Chung le karanai no mainai rao se. Jisu Khristo le sa ou, ang se purthimbi ni karanaima le. I am the light of the world, ani sa ou, purthimbi ni karanaima le ang se, sa ou. Ai, are mi abo karanaima ni khlomo chung tong mi ong ha sing khe ba, Jisu Khristo ni karamo chung mainai rao, abo karamo no pho bini buskang pho chung phnuh ni nang ou chini tongmung bai akol wo. Prochar kaham le abo panda no. Abo no phai di chung uaingsouhma, Korinth khathoinai rao dei chung ong ya mani. Chung le kalam ta kasiruh kasiruh khe, phola wo chung mature ongruh ongruh khe, bahai mthi ni brouh ong ya mani, phola ni brouh, phola kthar bai khe tuithehma brouh chung ongma chung saohthai le na. Khe ma tho phi ya chung tre pore khlai khe mai phi ou, tang ni ma Sadhu Paul Korinth khathoinai no sa ou. Tang ni ma khe bodei khe mai ou, ang le nrao no abo toi se chári ou. Kraohmanoi rao no le chári ya. Nrao abo no chásomai ya kho ong mi. Nrao le taoh pho abo no cháso ni mai ya khou. Sadhu Paul Korinth khathoinai no ma sa ou, nrao le ko kraohmanoi sa le tu se tu mai ya kho le, nrao le abo no cháso mai ya khou, digest khe mai ya khou. Chá ni rung ya khou kraohmanoi le. Abo toi sro sa le nrao le chári ma tong khou. Kraohmanoi chámai ya khou nrao le. Apheihmo panda no kraohmanoi chámai ya. Apheih bai khe thepha sa tong se ro. Bahai mthi ni jela kha bai nai mi sing khe, apheih bai thepha sa ou. Phola wo apheih. Abo toi se chári nai nang tong khou le khe nrao no ba. Kraohmanoi chári mai ya khou. Ai, are mi ro chini thing yo question souhphai ou. Abo toi cháma tong le tma phi ya sing khe, Khristo ni thing yo apheih ong tongmo mthaima se. Khristo ni thing yo no le apheih skol le koi. Kraohmanoi chámai ya khou. Ai, are mi chung uaingsouhma le kmai di chung. Abo toi chámo mani bai se kraohmanoi chámai rao chung oni nang ha. Chung khosirai khathoinai rao pho mondoli ong ha. Bini naithaima se ong ha. Fellowship ni kalam kasi mondoli yo souhphai ha. Ai, are mi chung kraohmanoi chámai ma digest khe ni rung ni nang ha. Abo toi chámo ma le tma phi sing khe, bini answer no sanai legra na. Abo toi chá tong khonai rao le tma brekhe ma brouh phi ya sing khe, abo ni answer le chung Hebrai msung sungba mani tang 12, 13 aro pore khe chung mai ou. Abo toi chá tongnai le tma brekhe phi ya sing khe, chung pore chung hlaigra na. Nrao taoh ni jora wo le being no phrungmainai rao ongmai yag nai ong tong pho, nrao no se abo Isor ni kautma ni yarung no keha suh bai phrung yag ni nang ye se tong khou. Nrao le abo toi se nang tong khou, chámung kraoh ya. Tma ong mi, abo toi chá tongnai brouh le phehmo kroi khe tong yag naima ni kautma wo le apheih ong mi simo kroi. Abo toi chánai rao le tma brekhe phi sing khe ro chung pore khe srai khe mai ha. Nrao le being no phrungmainai brouh se ong ye tong ha, Isor ni kautma rao no chrang chrang srai srai khe being no phrungmaima brouh se ong ye tong ha. Christian hamo le baluh ha. Bo se. Nrao no se tre keha suh bai khe ye Isor ni kautma ni yarung rao no keha suh bai khe nrao no se phrung yag ni nang tong khou le. Nrao le apheih skol le, kraohmanoi chámai ya kho le, are se. Bini se phrung ni nang tong khou, nrao se phrungmaima brouh ong ha. Bo se nrao no se tre keha suh bai phrung ni nang tong khou. Are se. Apheih tong khe ba, tre keha bai no bam ye tong ni nang tong khou. Nung se tre keha no bam mai nai ong nai nang tong ha, bo se keha brouh bai se nung no bam ye, abo chári ye, stoh tong nai nang tong khou. Nung se being no stoh naima ong nai nang tong ha. Nung se keha example create ong ni nang tong ha, bo se nrao no se tre keha bai khe bam ye, Isor ni kautma rao no tre keha bai khe phrung ni nang tong khou, le nang ba, apheih skol le are sa. Abo toi chá tongnai brouh le phehmo kroi khe tong yag naima ni kautma le apheih ong mi maha simo kroi ou. Phehmo kroi khe tongmul thihma khe ye tongma wo le si se si ya khou. Abo ni kautma le si ya khou. Gboima wo, tongmul thihma gboima khe phehmo kroi khe tongma ni kautma no le si ya ye se ar tui bung kchau ni se kchau tong khou are. Are mi ro chung uaingsouhma kma. Aphei ong tong ha sing khe, bodei khe no ong nai. Phola wo aphei tong ha sing khe, bini phrungma le thak de bala. Sasa no se tre ka bai phrung ni nang tong khou are ou. Are mi chung, khosire chung khathoi rao pho, bini phrungmai naima rao brouh chung ni na. Bini phrungmai naima ong ni se. Tre ka bai khe phrung tong ni nang si ya. Pastor, evangelist rao bai khe phrung tong ni nang si ya. Chung saoh kuthei se Isor ni kautma no phrung ye, naoma wo tongnai rao no sakhouh ye tuima, nungba ang se bahcha ni nang ye tong ha. Bo se. Chung khathoinai, ching khathoinai se, chung no se phrung ni nang tong kho khe ba. Aphei wo tong khom ye deng no. Sadhu Paul pho no ma sa ou abo ni kautma. Yar mi phai di chung. Abo toi no bera ye, abo kraohma ni no chálaigra. Abo kraohma ni le tma phi ha sing khe. Abo ni answer pho no chung mai ou. Kraohma ni le tong bro mai sing khe. Hebrai bsung sungmama ni tang 14. Aro pore khe chung mai ou. Kraohma ni ni kautma. Hebrai bsung sungmama ni tang 14 aro pore khe chung mai ou. Kraohma ni le tma bekhe phi ha sing khe. Himba chámung kraoh le abo kaham hamya no saimainai rao, akhe bkha no rari ye tuisamainai houhgra rao ni sei. Kraohma ni le tma phi ha sing khe, kaham hamya no saimainai rao. Bo le kaham sei, bo le hamya sei hingma no wang wang khe chih ye saimai ou. Kraohma ni chámani rao le sisa wo bo le hamyama samung sei. Bo samung tang ha sing khe hamyama jila khe bo se kchau nang nai. Bo samung se kaham hing ye wang wang khe saimai ou kraohma ni chámani rao le. Mani ranai rao. Bo se aphei tong ha sing khe si ya, ha pho no khosa chai ou aphei le. Tau khima le pho khosa chai ni se. Aphei mi si ya. Bo se houhgra ong thanng pho le, bo le tau khi bo le hamyama hing ye si ou. Se bo khe spiritual ni jila khe pho. Bo le hamyama se. Bo lama wo hing tong mi sing khe bo le chayama se. Hing ye chung juda juda khe simi na bo. Bo le Soitan ni lama se. Bo le Soitan ni tali se. Hing ye simai ou kraohma ni chámani rao le. Bo se chung aphei khe abo toi chá tong mi sing khe, Soitan ni lama pho si ya, aja pho no grong hing ye thanng ou. Kaphlai ye thanng ou, kakroi ye thanng ou. Kraohma ni chámani rao le abo no juda khe skaohmai ou. Yar ni phai di chung kraohma ni chung chálai na. Kraohma ni chung chámai khe se choungkha tong ou, ro chung pore khe mai ha. Bkha no rari ye tuisamainai rao ni samung sei. Kraohma ni le bkha no rari ye tuisamai ou. Choungkha nang rao, singrungma nang rao se abo le. Brouh ni thing le choungkha betha nang tong ou. Choungkhlai choungsa hing se choungkha nangmo le. Choungkhlai choungsa, buskang ni mul ha no choungsa ye sisao mai ou. Houhgra rao le sisao mai ou. Bo samung wo ang kalam kasi hing thanng khe, thaohsu bo tma nai hala, abo choungkha nang rao le sisao ou abo. Ami kraohma ni chámani rao le abo buskang ni mul ha no sisao ye, bo samung le tang kro nai se hing simai ou. Bo se aphei ong tong ha sing khe si ya. Aphei ong tong ha sing khe si ya. Kraohma ni chámani rao le bini pho khoma khe mai ou. Kchem khe tongmai ou, ksu khe tongmai ou. Akhe kosto no pho yachaoh ye lamai ou. Kraohma ni chámani rao le. Chini thing le persecution souhphai ya khon se. Bang se. To chung are khe nai mi sing khe bo Christmas ni sal wo. Christian rao ni thing yo asuh jora cake to bo India ha wo ong ou. Girja kuarenouh hahkhau se, khathoinai no torko sklehmo jora bile mehpai tong ou. Chini thing le asuh salong ya khon se. Abo deima ni somoi phuh pho, abo deima kosto no pho, abo kraohma ni chámani rao le, phola wo mechuh nai rao le, yachaoh ye lamai ou. Bo se chung aphei tong mi sing khe, ulta pherao ye chung khaih nai se. Bodeima kraohma ni kosto nma rao pho yachaoh lamai ya nai se. Jisu Khristo ni mmung bai khe kosto samung no pho chung yachaoh ye chung lamai ya nai se. Kraohma ni chámani rao le yachaoh lamai ou bodeima. Yar mi chung uaingsouhma le kmai di, kraohma ni chána. Chung aphei tong ha sing khe, abo toi niya kroi no chung chá tong ha sing khe bini icha se ong nai. Bini icha se sa de. Chung abo ni kautma thaiha ang pore mchu tong ou. Chung aphei abo toi chá tongnai rao ha sing khe chung bini icha se tong tong nai. Phai di chung abo ni kautang sa pore mchu tong ou, pore chung phalaigra na. Ephesi bsung 4 mani tang 14. Abo dei bai chung chraiha rao dei khe jangkchao, jangkchao akhe talikrung rao ni philrungmo, phrungmo kau bai jang tuinang yag, jang tuinang yag. Chraiha rao ong tong phuh le tma sing khe jangkchao, jangkchao. Akhe sbo bai phrung ye tuithei nai sing khe ro chung pore khe ma, tali krung rao ni phil rungmo bai khe se, brao bai khe tuidul ye se, jang tuinang yag, jang tuinang yag. Chrai rao le abo dei khe no. Chung are khe uaingsouh ni gana chung. Chraiha rao no chung phil ye tinang mai oi se de. Chung houhgra rao, chámung kraoh chánai rao, houhgra rao. Bahai mthoi jila kha bo chung nai mi sing khe, chraiha rao no phil ye chung tinang ye, tali krung rao bai khe phil ye, jang chao, jang chao. Same abo dei khe chung pho phola wo chung apheih tong mi sing khe, tre kaha bai no tuithei ou, jang chao, jang chao. Phai di tini le kha nuh ra na. Chol mai nang thanai sa jang pho. Phil yagmo bai khe se chung no jang chao, jang chao. Bo khe apheih ongnai rao se, phola wo jila kha apheih ongnai rao. Yar mi phai di chung phola wo chung apheih ongmo ni, biyag bera ye, kraoh manoi chá ye. Abo choungkha nang chung le ra na. Singrungma nang, kaham hamya no skaohmai naima. Chung pho ni nang. Chung kaham bai hamya no chung skaohmai yang thei no chung ká dei ra ou. Chung apheih tong khe ba, tre kaha bai no tuiphre yag ou. Jang chao, jang chao. Phai di, jang phai di. Biscuit chári de phai di jang. Ado no chol tha. Biscuit la bai thanng ou chraiha rao le. Abo dei khe phola jila khaoh ye pho chung pho. Aro khaoh ye pho chol de thanng. Boi khe no phil pai ou. Abo Soitan ni tali no sisao ya. Mami phola wo apheih ong tong se abo. Ani phai di chung khathoinai rao, phai di chung kraoh manoi chámai ma, phola wo chung mature ong ni chung betha nang ye tong ha. Bible chung no phrungmo tong ou, chraiha rao tui ye chung no phrungmo dal ni tong ou. Keha khe chung no phrung ou, chraiha rao ni bkha dei ong di, yar hing ou se de. Chraiha rao ni bkha dei ong di, chraiha rao ni bkha dei khe klái ong di. Tini gba le khe tini hamphi yar hing sa ou. Tre kaha khe sa ou, chraiha rao ni bkha dei tang di samo tongphi ou. Abo khe choungkha nang brouh ong di hing se. Abo le chung brouh mai sing khe, dopha ma Korinth bsung 14 ni tang 20, aro por khe chung mai ou. Aro chung pore le gana, takhu rao, nrao ni choungmo no chraiha rao ni choungmo dei ta khe di, srai khe sa ou. Nrao ni choungmo no chraiha rao ni choungmo dei khe ta khe di, hamyama bkha wo khe chraiha rao dei bkha pleing khe ong di, himba choungthing yo se bkha kra ong di, yar hing ou. Chraiha rao ni bkha dei khe, brao ni choungmungma dei khe souhkcho khe choungthing wo le choungkha wo le tang di, yar hing sa ou. Bo se bkha roi thing yo khebu chraiha rao ni bkha dei khe ongphi ma chung no phrung ou. Jisu Khristo pho phrung ri ne. Bo chraiha rao dei ong ya sing khe kchuha wo le hahmai ya, yar hing sa ou. Keha khebu chraiha rao nai ye snouhma tong ou. Tre kha kha yo khebu chraiha rao dei khe ong ya ma phrungmo tongphi ou. Chraiha rao le buskang mura choung saomai ya ne, choungkha kroi. Bo se chung khathoinai rao, abo khe chraiha rao ni bkha dei khe chung ong ya nai sa ou. Bkhalai thing yo khebu chraiha rao dei khe ye, tini gbalai, tini hamlai khe chraiha rao ni bkha khe klái. Phut hamlaimo ma khe aro khebu chraiha rao ni bkha no snung la nai. Tre kaha khebu choungkhlai choungsa siya wo khebu houhgra rao ni choungmungma, abo kraoh manoi chámai naima ni choungkha ong di, yar hing ye Bible chung no phrungmo tong. Yar mi chung uaingsouh le man phai di. Bkhalai thing khe chraiha rao dei khe chung lai na. Bo se, choungkhlai choungsa abo kaham bai hamya no skaohmai thing yo le abo houhgra ni singrungma ya khe skaohmai ya. Aro khe chung houhgra ni bkha, abo kraoh manoi chámai ma choungkha chung ye, chung hing ni nang ou. Are sing khe aro pho apheih apheih tong sing khe, abo khe tre kaha bai no jang chao, jang chao khe. Bini tuithimo wo se nung hing ye ruhphreh ye, lama lampheh ye, Soitan ni tali yo klái sing ye, Soitan ni warai yo klái sing ye, Soitan ni mdu bai khe ra ye tei ha sing khe jema tang kakhuhphai ni rao ou, takhu rao. Are ya khou. Soitan bai khe khara ye, jang chao, jang chao khe tuithei ang sing khe. Abo no ká khing ye, tai khing ye pherma chung bari rao ou. Are mi chung phai di. Chung phola wo chung torlai ra na. Mature apheih ongmo ni bahcha ye, kraoh manoi chá ye, phola wo chung mature ong lai gana. Boro sa ang the Pol sai mchu. Tang broima wo khe bodei khe sa ou. Aro Korinth khathoinai yo kma phehlai tong, tang broima chung pore le gana. Tma hing khe nrao taoh wo pho sa ye tong khou, ang le Pol ni brouh se, tre kaha khe saphi ou, ang le Apollo ni brouh se. Aro mi nrao bo bo ha ni brouh dei ong tong mi klái ya de. Aro pho srai khe sa ou, nang le bo ha ni brouh dei se ong tong khou. Aro Korinth khathoinai rao brouh rao tma ongphi? Aro phrungnaima Sadhu Pol pho tong ou, akhe Apollo pho tong ou. Baoh dei onglai tong song ha. Ang le Apollo ni brouh se. Tre kaha sa ou, ang le Apollo ni brouh ya, ang le Sadhu Pol ni brouh se. Khathoinai kching khathoinai se juda khe búkhaohlai ye tong ou. Ang le Apollo ni se. Tre kaha sa ou, ang le Pol ni se. Ang se sikou, ang se rungkou. Baohlai dei onglai tong ou. Abo panda no Sadhu Pol le ma sa ha, O Probhu, nrao ba, bo ha ni brouh rao dei se ong tong mi klái ya de. Bo ha ni brouh rao dei skor rao le saphehlai sagrulai tong aro se. Ang le Apollo ni brouh se, ang le Sadhu Pol ni brouh se. Are mi chung uaingsouhma le kma, Apollo no pho nai ye chung khathoi mang ya, Sadhu Pol no pho chung nai ye khathoi mai ya. Chung khathoi naima le sbo phi khe Jisu Khristo no chung nai ye khathoi nai se. Mondoli phehlaimo tma bo no. Bo doctrine se hamo, bo pastor se hamo. Pastor no nai ye se thanng le koi. Jang se hamo, jang se school re o, jang se school no nai se thanng ou. Kheba brouh ba baoh dei nung ha. Teka khe school kaham nai ha, teka khe pastor kaham nai ha. Phehlaimo bai pho, bo pastor le hamya, bo pastor se hamo. Bodei khe onglai no aro Korinth khathoinai yo pho. Apollo ni brouh hing ye uang tongphi ou, Sadhu Pol ni brouh hing ye uang tongphi ou. Bodei tong khe naba, bahai mthi ni brouh khathoi bai bo, bo asing rao le. Are mi chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo chung nai ye hing nai. Apollo no pho nai nai ya, brouh no nai ye hing ya se khe kadera nai, kadera nai. Pastor no nai ye pho khathoi nai ya, evangelist no nai ye pho khathoi nai phong ya, deacon no nai ye khathoi nai phong ya. Nung bai ang se Kchusoyang Isor bai khe se deal khlai nai se. Probhu, nung bai ang se hing ye. Nung bai ang se, mai brouh no nai ye khathoi tong nangphi. Are mi chung uaingsouhma le kma, Sadhu Pol tre tang dong chi tang sini yo sa khe, pore khe chung mai ou, Sadhu Pol ma sa ou, Angbu kai ou, Apollo bu tuilu ou, himba torinai le Isor se, are mi. Are mi, kainaiha ong pho, tuilunaiha ong pho, brao le mungha ya, himba torinai le Isor se. Muithai kaimo no tui example la ye Sadhu Pol ma sa ou. Nrao Apollo se hamo, Sadhu Pol se hamo nrao salai ou. Ang Sadhu Pol pho kainaiha sei, tuilunaiha khe Apollo. Arphuh abo joto muithai kaimo no hamri ye tor ye tuisalai naima, abo mondoli no tor ye tuisalai naima le Isor se, are sa ou. Chung le maha bo chuh ya. Chung le sakhi bahcha tong sei. Abo mondoli no naikol ye, overall no naikol ye tongnaima le Isor bsaoh sei, are sa ou. Are mi, ro mondoli pho chung uaingsouh nai khe na, mama deacon no nai ye khathoi mai ya. Bini tongmung chámung hamya no nai ye saphi tong mai ya. Boro nai ye khathoi mai ya. Keha secretary no nai ye khathoi tong mai ya. Ang bai Kchusoyang Isor hing nai se. Mama le mama bini samung tang tong sei, bo tuilu tong sei, Apollo song di khe. Sadhu Pol song di kái tong sei bo mondoli no. Bini di bo krong wo tongmai ou, tang dram wo tongmai ou, brouh mnusu sei. Arphuh chung uaingsouhma le kma, Kchusoyang Isor bai se deal le nai nung bai ang le. Brouh no nai ye tong ha sing khe mondoli bkha bema le souhphai nai se. Bkha bema souhphai ou brouh no nai ha sing khe. Are mi, brouh no nai mang ya, Sadhu Pol pho bo kautma no sa mi. Ang le tuilu tongjam sei, ang le kái tong sei, Sadhu Pol pho tuilu tong, chung le baha samung tanglai tong sei, aboro overall lai se tor ye tuisamai naima le Kchusoyang Isor se, are sa ou. Are mi, phai di chung pho brouh no nai ye khathoi nai ya, Kchusoyang Isor nai ye khathoi nai se, bo se nangthouhmo. Chung le Isor no yak bera se thanng ou. Isor no le chung yak bo se tong ou, brouh bai brouh se nailai gra ou. Aro saphihlai ou, sagruhlai ou. A chálai mai ya. Tei bsamo bahai mthi ni brouh khe ba khe no khamre nai slehmo, saohthraimo, saohsanam thamai ya. Bahai mthi ni brouh mo no panda phola wo aphi, khatungsung rao, phola wo aphi. Are mi phai di, tini ang nang no samchumo le bo sikta chung mailai naiha. Phai di, Kchusoyang Isor bai ang se deal. Tre kano nai ye tongmai ya ang. Tre kani hammo no ang nai ye tongmai ya. Tre kani chayama no ang nai ye tongmai ya. Ang le Jisu Khristo nai ye khathoi nai. Bo bini example ang the sa nai, saklau khorang no jom siga di. Example ang sa samchu ou. Kchusoyang Isor no chung khathoi thai khe lanai nangmo panda. Bo bini example chung sa nai, chung Mathai bsung 14 ni tangkhol pheh ni chi yo chung pore ye tangkhol pheh 13 aro pore khe chung mai ou. Jisu Khristo toi sahka wo hingmo ni kautma. Jisu Khristo toi mkungku kai hingmo ni kautma. Saisiba brouh no Jisu Khristo chári pai khe, ruti laba amang ni bai khe ye Jisu Khristo saisiba brouh no chári pai khe, bini sichu rao no khebu tena toina bai ye thanng panda, jahaj bai khe, rung bai khe, dinga bai khe hoih ha. Jisu Khristo khe abo saisiba brouh no jai jai khe ye tongruh ha. Abo pai khe Jisu Khristo khe uaingsouhma saing ye tong ha. Bini sichu rao khebu dinga kai ye no tena dei bai rang tha. Hor ni baohbrima somoi yo khe Jisu Khristo sichu rao tong thing yo thanng ni hing ye toi mku ka kai ye Jisu Khristo khe hing ye thanng ha. Toi mku ka kai ye. Are sing khe bini sichu rao dinga wo tong ye Jisu Khristo no naihih ye nuh hing ha. Brao krilai ha, abo ba sbo phi bura ha de hing ye brao, poila brao mtai bura ha de hing ye brao salai ou. Arphuh Jisu Khristo sa ou, Mkha rao di, ta kri di, ang se, hing ye Jisu Khristo bini stimung mana bini sichu rao no sa nari ou. Arphuh wo Pitor sa ou ne, chung Bible pore khe chung mai ou. Arphuh Pitor le sa ou, Nung se Chubagra ong tong mi sing khe, ang pho nung bai pal ba khe toimku mku wo ka ye hing be ma khe di. Are hing ye Jisu Khristo sa, Phai di, hingbi di, hingbi di. Sichu bara jora ni bsing yo bkha kraoh tong khe Pitor se. Ai, abo dei khe no Pitor, hingphai di, hing ye Jisu Khristo khe re khe, bung hing ye no phai ha, toimku ka hingphai mi sei. Bo se tmang phi thanng la, lama lamja pheh wo khe, jang sumundru toi pipaoh ye sisa thanng khe, bung jang naikhe naikha khe, Jisu Khristo no chouh khe nai ye hing tong phuh le, toimku mka ka ye bo hing tongmai mi sei. Bo se jang baihching, jang baihching rao wo, toi duari sisa ye nuh ba sisa thanng khe, jang naikhe naikha ong ye abo nuh thanng khe bung kri yag tha. Jokhon ni bini khaphang wo krima souhphai thanng khe ha sing khe, bung tma tha la, abo toimku ka ka ye Jisu thing phai tongmo se bung kluhkhlai ye tha. Kluhkhlai thanng phuh khe, abo Pitor tma ma sa la, Probu, ano drao ra di. Jisu Khristo yakphla ye bung no sosa wo toi kluh thanngmo ni. Arphuh wo Jisu Khristo samo le tma sing khe, O khathoimo kroi ha, tma nung khathoi souhmai ya ongphi? O khathoimo kroi ha, tma nung khathoi souhmai ya ongphi? Jisu Khristo no khathoimo bai khe chouh khe nai ye hing tong phuh le, abo toi duar toi ktor kma sumundru Jisu Khristo brekhe bung toimku wo ka hing tong, Pitor pho hing tong sei. Khathoimo bai khe, Jisu no naisuhmo bai khe, bini focus le Jisu Khristo no chouh. Bo se jang akhe naikhe ya sing khe ba, bini khathoimo bel ye thanng ou. Ai, are mi ro chung purthimbi tongnang song pho, Jisu Khristo no chouh khe nai ye, bung no nai ye, khathoimo bai khe hing nai se, jang tre akhe, lama lamja pheh wo nai ha sing khe, toi duar sisamo rao no, jang bai jang sbi bai khe saphehmo rao no nai ha sing khe, nini khathoimo bai ye thanng nai no, bel ye thanng nai no. Are dei khe ne, jang jang naikhe ha sing khe bel no thanng ou. Pitor pho akhe no, Jisu no chouh khe nai tong phuh le, mai ma samung rao no mai ye se hing tong sei. Bo se jang jang naikhe naikha. Purthimbi ni saphehmo, bini khe sagromo, tre keha brouh no nai ye khathoi tong mi sing khe, nini khathoimo le jepho bai nai se. O khathoimo kroi ha, are Jisu Khristo khe hingmo brouh ang pho ongmai ou. Mami khathoi souhmai ya ongphi, ang no nai se khathoi di, are ou. Ang no nai se khathoi di. Tre keha brouh no nai ye khathoi mai ya. Yar mi hai di chung uaingsouhma le. Chung phola wo brekhe mature ong nai ha sing khe, Jisu Khristo no chouh khe nai ye khathoimo ma khe se nung mature ong ye bahchamai nai. Jisu Khristo no chouh khe nai ye khathoi mi hingmo le tma sing khe, sasro ni kautma kauthai rao se, Bible ni kau tang rao se, Jisu Khristo no nai ye khathoimo le. Abo se phola ni ada le, kraoh manoi yo chámungma le tma sing khe, sasro ni kautma rao no nung je brouh poraimai ya rao pho bini sermon ni bo no khna ye, abo rao no khaphang wo chu ye, samung wo phrangnai rao se, phrangphlainai rao se. Brao se phola wo mature, mature ruh ruh khe ye, phola wo eklam kasi ruh kasi khe tomari mairuh mairuh khe ye, Jisu Khristo naimo bo chouh khe ye, sasro ni kautma rao wo chouh khe nai ye, samung wo phrangnai rao se phola tomari mai nai. Je brouh sasro ni kautma wo hahthu ya, sasro ni kautma rao no chung simo kroi ruh le, jang jang baihchingnang phuh le solemo souhphai nai. Solemo le jekhe bo souhphai nai se. Bsa gobo go dikhe keha suh le singloi ye chári nai khe tong ou, are ou. Abo ni ma solemo kláisi phuh le, nung brekhe mcheh na abo no, sasro ni kautma bai Jisu chung no tma phrungphi, abo kautma nung hahthu ya sing khe, nung klái nai no. Phola wo tomari kroi khe ye, aphe aphe abo toi chá tongnaima brouh chung mai ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, phai di. Jisu Khristo no chung chouh khe nai ye chung hing na, tre keha, bai khe ye, tei bo chung sa ye chung hnalai ha. Aphe ong tong phuh le tre keha bai khe ye phil yo se jang pipao, jang pipao no, jang thanng, jang thanng. Tre keha bai se phil yag ye tuithe yag tong ou. Bo se nung Jisu Khristo no chouh khe nai mi sing khe, Jisu Khristo se nung no tuithe nai ha ong nai. Isor ni kautma chung sa hnalai ha, Jisu Khristo le chung bai pal tongnaiha se, Emmanuel se. Emmanuel no yag tong ni nai ye tong ou. Bo se nung Jisu Khristo no bai khe tuithimo nung tongchu le tongchu ya, abo le nini icha wo se. Bo Emmanuel khe chung bai pal tong ye tongphi pho, tre kaha ni kau se la tong ha sing kheba, mpha toi ni kau la tong ha sing khe, Soitan ni kau la tong ha sing khe, jang no kchao, jang kchao khe no tong nai. Yar mi chung uaingsouhma le phai di, chung naisuhmo ma, chung khathoimo le Jisu bai chung onglai ni nang ou. Jisu bai se deal. Sasro ni kautma, sasro ni kauthai rao wo chung je pore mai nai rao le pore phlai ye. Khe poremo maha chouh ya, study khemo maha chouh ya. Aboro no chini thangmul wo samo implement chung khe ni nang ou. Bodei khe khe phlai nai rao se. Phola ya kalam kasiruh, kasiruh khe. Khathoimo bai khe toi duar, bipod wo toi ni klái tongphi pho, chouh khe no abo toi mku ka ka ye Jisu Khristo bai pal thanng malai mi ni se. Pitol pho malai suhmai ya thanng, jang jang ni saphehmo, sagrohmo, jate jat solemo, naikhoih kheba, jang naikhoih kheba, bini khathoimo no bai ye thanng ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma chini khathoimo chini naisuhmo le Kchusoyang Isor no keha chouh khe ye. Phola wo chung mature ong ye, phola wo chung ya kalam ta kasiruh kasiruh ye, abo toi no chung chá ya mani kraohmo ni chá ye, chung kha nang ong ye, kaham bai hamya no skaohmai naima brouh ong ye chung pho, bo mondoli no tre raoruh raoruh khe, hamruh hamruh khe tuisalaima se nrao no ang kau kchaih chu. Khakcha tini san kautma chung salaimo, gothoimo bai chámo ni yo chung no mchimai nai bai khe samo phramai nai. Kchusoyang sa srabo kta khe ri nung thou. Phai di ang chairman no yaphai ya khoskang chi ang prarthana sa khe nai, prarthana khe pai se tithino yaphai ri nai. Prarthana khe na. Hallelujah, mai nang Probhu Apa. Nini kautma kauthai rao Probhu chung pore ye chung khnalai ha Apa. Probhu jang khunju kha khna ye tre kha alai thanngmai ou Apa. Chini khaphang rao le abo dei se. Khaphang wo chung nini kauthai kthar no thaiha dao dao pho tingmai ya. Nini kauthai di chung hingmai ya, tong tongmai ya, mo panda rao pho chung phola wo aphei. Chung kalam ta, kachimai mukroi. Kraohma ni chung chámai ya, abo toi ni ya kroima se chung chá ye, aphei chung ong ye se Apa, tre kakroi bai se phil yag ye jang kchao, jang kchao. Abo hamya bo sori bai khe phil yag ye Apa, kaham bai hamya no chung skaohmai ya khe chung jang kchao, jang kchao khe Apa. Khaphang kha bai le ye belai pai ye Apa chung tong ou. Are mi bo Khosirai mondoli no Apa. Tini chini Apa chini khaphang kha kthar bai khe Apa. Tini nung no keha chouh se naisuh ya Apa. Nini kauthai se chung no tma phrung tong himba ma no chung naisuh ya Apa. Chung hinglai mai nai. Phola wo Apa chung no sramo kta ri di Apa. Nini kauthai se Apa, chini spiritual ni chámung ye tong ou Apa. Brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya. Aini mkhu dei bai khoumo kauthai dei ya se khe brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya are. Chini phola ni chámung le Apa nini kauthai ong ye tongmo panda wo. Nini kauthai bo khe chung tor khumai nai Apa. Nini kauthai bo khe chung hingmai nai Apa. Tini bo Khosirai Apa, tini fellowship ni mondoli ong ye bahcha ha. Bini naithaima se ong ye tong ha Apa. Aini bini naithaima ongmai nai. Chini tongmung akol bai khe se Apa. Bini khupor kaham samo ongmai nai. Tini bo no mondoli no joto se member ong ye tongnai khathoi tongnai rao bsing yo pho Apa. Chung no phola wo sramo kta Apa ri di. Nung bai khe Apa sláimung kta ri di Apa. Chung kraohmo ni chámai nai Apa. Chini khalauma, jrom sima, maya, uaingsouhlaima, khuingsouhlaima, mchirungma Apa chung mai ye Apa. Phola ni brouh chung mai nai, bahai chini brouh ong ya ye Apa, phola ni brouh mai nai Apa. Phola wo Apa nung chung no phai ri di. Joto suri ni kauthai kautma no chung sa nalaimo Apa, khaphang wo chu ye, samung wo phrangmai nai Apa, nung chung no phola bai khe nangkhruh di Apa. Tini ang le Probhu sakhi bahcha tong se Apa, bani khaphang no jang ri sa ye, phrungmai mai the le khoma ta kroi Apa. Khaphang no snam mai nai ha Apa, nung se khaphang no zai khe mai nai ha. Nung ngol panda Apa ni thing yaphai ri. Nini choungmo bai nini hahmo nung srabo reza di ye. Chung no tuikhouhnai Jisu Khristo ni mmung bai khe chung no thi saing ou. Amen. Khakcha ha, jora le tuithina chu yaphai ri ou.